Ni a dingah Topan eite hong piak a kammal, Efet Lai Siangtho a lian 3, a neu 20 le 21. Eite tungah hong bawl vangliatna mah bangin i nget i ngaihsutna sangin a hih thei zaw Pasian tungah pawlpi sungah ahi zongin, Jesu Khazih sungah ahi zongin, khang tawntungin minthanna om tawntung ta hen. Amen. I thubulphuh ding pen na lamet khak loh Pasian geelna. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian tawh kisai, Pasian tawh kizom i hih nak leh i upmawh loh pipi, i ngaihsut loh pipi, i lamet loh pipi, ei tawh kituak loh pipi, na lian thupha hoih nonote hong kilang ziahziah ding hi mawk ahi mawk. Bang hang eite ngetna le ngaihsutna sang a hih thei zaw Pasian ci hi. Tua ahih manin tua Pasian bia kha i hih man hampha hi hang. Tua Pasian pahtawi phat kha i hih man hampha hi hang. Tua Pasian tungah i sawm a khatte, i sumpi phalna zah, i lungdamnate pia kha i hih man i lungdam hi. Hampha hi hang. Amen. Tuni Zo hunah a Pasian mai-ah bel a om sa ci ni, na hi hang. Pasian hong lawn dan ka gen nopna hi na, a kicuah dan le bangci dih a, tua ci ing cih dan a gen lam hi lo, tua pen Pasian Kha Siangtho in ka lungsim hong thei in ci na. Tukum thak a kipat pen sumpi a kicim in pongman 20000, 10000 laidal nih a thak sisata sumpi a khengiat ding ci pen ka khensat ahi ve. Tua leh ka ip sung ka sawk leh 10000 laidal khat bek na om ahi ve. Amau va la kik ding maw, hi mawk peuhmah pen ci-in. Tua ka pheituam ip kai leh ka sum ip khat na om in ah, tua sum ip ka hon ciangah 10000 laidal nih na om in, khat pen lui, a lui nepna, a lui pen pen dok kha kai ve. A thak zong, a thak pen tawh, a thak pen khe zo ning ei cin tawh a lui guang kik in, a thak ka lak leh Kha Siangtho in guang kik ding maw, khe suk lel ve cih khat om maw. Halleluiah. Tua hi ciah tuni Zo hun bang pen ka sumpi pen 30000 hi ciah vai ve. Halleluiah. Amen. Topa i ban ah, Topa sungah a tung zahzah pen kei a hi pan ahi ve. Bang ci leh lungchong lua hi zeze na hi ve. A hun a cin ciang a kisam zah a met tuah din hong pia kik ding ahi lam tel lua ka hi ve. Amen. Lai Siangtho lui hunah mi siangthote tungah a piang bangin, sawltakte hunah a piang bangin, tu hunin zong hong piang ding a, mailamah zong hong piang lailai ding hi. Bang hiam cih leh hih a piangsakpa pen zani, tuni, a tawntungin a kikhel lo, sihna zo a thokik a nungta tawntung Jesu Topa hi. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Lai Siangtho lui in ah Saul a pa la mangin a zong dinga pai pen, la mang zong dinga pai pen mu lo, hong ciah kik. Lampi ah Samuel tawh kimu, Israel kumpi dinga sathau kinilh hi maw. La zong a pai mu lo, a ciah pen kumpi suak dinga sathau kinilh hi maw. Na mang khawng a zong a pai khempeuh hamsiasak in, kumpi sathau nilhsa khawng ciah kik thei lua hi maw. Amen. Kitangsapna nei haksa lua mahmah. Kitangsapna nei haksa lua mahmah cih lang thei lo, bangbang ahi zong cih, i maingap khat kiangah sum leitawi dinga pai, ngah lo, ciah kik, hauhna beitei tawh inn lam zuan. Amen. A ut, na ut le khut bengin awk ziahziah ding maw ka hi ve. Hih teng khawng beng mat ziahziah ding ahi ve. Halleluiah. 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 Topan hih thei lua hi, i la saksak lua hi lo hi a. Leiba a bate hau thei lo ding kuan ci mawk hiam? A zaw ah pen, a zawngten leiba nei lo zaw a, hauten hau zaw ahi. Mi muang ahi ciah leitawisak ziahziah ahi. A zawngte pen kileitawi ngam lo, leiba nei lo hi zehzeh ahi. Tua hi ciah nang zong pen sum zat haksa lo mahmah, tai cianga, zing cianga nek ding bekin ah, cin ah, leitawi dinga va pai, ngah lo. Hawm ciah kik, inn na tun ma-a, milianna beitei tawh inn lut maw. Tan li ka kah laitak, tuk ciang tuk kheng ta. September buh pen a min pianpian ta a, a tunglam tawm san hi a pi in ah kila thei nai taktak lo a, tua pen kial mahmah in ah an om kei leh la dingin huan dingin tuate nisa pho leh tua pen a tang pen a tang a om in ah kisu thei ci a sen laitak ahi ve. Ko unau sungah kei pen a thumang pen hi dingah ki-um kai ve. Bang hang hiam cih leh ka nu in ah, Kam Hau aw, tuni tak i an huan ding om lo ahih manin tua takah an hai li va leitawi in, cin ka nun hong sawl, guahzul ka khamau khua pai hing. Ka painate pen amau lawi, lo zaipi nei a buhaute hi. Kei zong va lut in ah bang ahi a, kei pen na nuai a hong kitheihna pen kei sang a uham zaw himhim, nupi papite nak le Hau Khek hong kici, ka nu pen Khek No hong kici. Gol khol lo hi ciang a, tua kawmkal a Khek No hong kici te kigol lo tektek hi maw. Hau Khek bang bang thu a mei a, guahzu lakah hong ci. Aw ka nu in ah an tang hai li va leitawi in hong ci, ci a va tu kai ve. Bangci lian hiam cihleh tu laitak buh la min nai loin ko zong an tua zada hawm cin ding nei kei ung, hong theisiam in maw, ciah thei ta cing ci ziau in ah kei zong ciah mawk kai ve. Tua ka ciah pen lampi ah Pasian ompih, Pasian makaih ding mi sathau nilhna a ngah zen kai ve. Halleluiah! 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 Phakant, Khandi a suangto ding a pai ung kiman sawnsawn. Ciah kik a hiang ka ngaihsutna pen Pasian a muhte thukim mahmah hi ding ahi ve. Kei bel hau te'ng tua ci ding cih sang na nuai biakinn lam ding hi phot. Tua khit tak ciah biakinn lam zo lote huh ding, Laisiangtho sangkahte huh ding cih tawh kei a pai ngiat. Kei vanzat tuamtuam ding tawh kei ahi vet lo. Ka lungsim pen Pasian a ding bekbek hi den. A hiang ong kiman in ah ka lawmte khong maisi khakhe kitan a si tawh bang tawh om ziahziah hi in ah, kei pen cina si in ah a makaipi pan ong koih in tua letmat tawh kei Khandi a ciah thei kai ve suangkhuk pan. Tua Khandi pan khuakhal i tai cianga tembaw khempeuh kizui thei nawn lo, tembaw kholte pai thei nawn lo, tui dai tai ciang tamban a cihte tuate kituang ahi ve. Tua pen Gunkhawm khen khit cianga pen damdama pai lilitin Gunkhawm mak tung mengmeng le ki-ut ei la bangmah nei lo, bangmah om lo. Ni thum mak an ken le lawi ciak kizawm dikdek. Khandi a pute kianga la sawt om thei nang hi nawn lo. A hiang tua taka Pasian bang gen? Gunkhawm le Phawngpian kikala ka hau, biakinn na lam nop a Laisiangtho sangkahte na huh nop le ka na sem in. Tua teng hihsak ding hi. Pasian ong ciau hopihna a nasem dinga tembaw tung pan Gunkhawm le Phawngpian kikalah tua sathau nilhna a ngah kai ve. Halleluiah. Amen. Amen. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ih cianga Saul zong a pa lamangte zong dinga pai pen la mu lo, ciah kik, Israel kumpi dinga Samuel in sathau na nilh hi mawk ahi ve. La mu lo a ciah pa pen inn a tun le a la teng na om. Tua khit te kumpi hihna tawh a pa inn sungah lut hi zen ahi ve. Tuni'n na zon bang hiam? Mu lo a na lamet a pei kei bangza om na uh hiam? Pasian a lianzaw beihtei tawh nang ong kilehkiksak ding hi. Amen a ci ziahziahte tungah i thupha tung ta hen. Amen. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ih ciangah kei cimawh i ken gen thei ing cih bang dan Pasian tawh a om thei lo thu na hi mawk hi. Bang hiam cihleh tua bangte lungsim Pasian tawh na kinai mahmah ahih manin Pasian in sathau nilhna ci thei ding, gualzo ding, nopsa ding cih. Tu laitakah innkuan pawlkhatte lungneu kei uh. Sia Kam pu pau le na kiphatsak loh ding bek uh kidawm un. Tu zawh kum 10 khawng ciang that thumna pan khawng a nuai hong in kiau kuau ding te le. A nuna peuhpeuh hudengin awng ziahziah hi a. Halleluiah. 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 Tapidawte na hi uh leh hih inn hong sap zo kei nuteh hong kici ngei, tua pen hiah siama deih na dong le cin amah ai pe a phu hangiat hong kian neu mahmah ai pe. A hiang tun i biakinn lam pen en i thei lua, engineer siam i na gente. Biakinn ngakte nung gen ina. Mihau tampi tak pen i biakinn ah a na paipai, a na en en na i mawk cia i ve. Muanhuai sa thupi sa uh hi ci. Ki en en i hi dan di hi mah kici ke hi ci. Tun inn hoih a lam nuam peuhpeuh in na en en mawk, na en simsim uh ai ve. Tua a en simsim uh pen ni khat ni te ei dian ziahziah nang ai ve. Halleluiah. Topan hih thei hi. Tua i cia Pasian a bia na hih nak a, Pasian tawh kisai na hih nak le i nget i ngaihsutna sang ai thei so pai lo hiam? Tua i tak cia na lamet khak lo Pasian gelna thu tampi tak om hi. Tuate pen amah a phatphat, amah a biabiate tawh kisai hi. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi. Tua i tak ciang Lai Siangtho ah Saul pen tua man tua ding mahmah ngaihsun kha vet lo. A pan zong ngaihsun kha lo, man zong ngaihsun kha lo hi. Samuel in bang gen hiam cihleh, Saul aw ci, na zonzon late in tung khinin na pa in nang ong lunghimawh zaw hi. Cihleh, aw, kei ka pa late tung ta maw, amen. Kei lunghimawh zaw maw, kei tun a ciah ding hi ta cin, a nasep pa tawh. Tua pen a mawk ciah hi lo. Kumpi, Israel kumpi ding sathau nilhna tawh a ciah pheupheu hi mawk ai ve. A sawt lo a Israel gam a uk ding kumpipa hi mawk ai ve. Ute naute, na ngaihsut kha khet lo. Na phawk kha khet lo. Nang a ding a nam phat a ding thu tampi Pasian gel hi ci. Lai Siangtho in ci hi. Lai Siangtho in ci hi. Lai Siangtho in ci hi. Halleluiah. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah, en un, Paul uh. Mi that a lengleng. Saul a kimu le mi a kibu. Kong a kikhak. Watak a tapidawte a lehhehna a mana, thuneite kiang a puakpuak pa, a kici a, Saul uh cih a kizak nak le mi a ling keuhkeuh bek hong kiman ding hi ta e. Thuneite kiang kipuak ding hi ta, kithat ding hi ta, kibawlsia ding hi ta e, a kici ai ve. Ni khat ni a i lawmpa Jerusalem va pai. Jerusalem ah sawltakte na um lo, Peter-te na um lo. Nang hia bang hi? Ci maw? I lawmpa Jesu tawh kimu khin a piangthak sang pai. Nu, thum mite hong kan ta. I up ngam lo ding pipi khawng a piang, a piangsak pai ve. Mi that a lengleng pa pen tun. Khrih sung a om in mi thak a suak hi. A luinate kikhel a a thak piang zo hi. A pang a kibeng zo a thuk kik lo ding pa hihna tawh Jerusalem a tapidawte kiang va pai ta. A lawm ding teng va zong mawk ai ve. Na laulau honpi khat teng pen nangmah lawm le nangmah i na lamet ngam lo, hi thei kente na cihcih honpi khat teng pen nangmah kan kik liai ve. Nangmah kiang mang tung kik ding ai ve. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah i Pasian pen phattak hi, biaktak hi, muantak hi cih tuni-in ah a masa in ah pulak nuam hi hang. Thukhente hun lai-in ah Israel mite pen Pasian na nungngat kha uh hi. Pasian pen man peuh ciang a bia cih dan hi. Vai khawng a om pan khawng loh ciang thu ngen pan, bia pan cih dan hi. Tate khat veivei zong pen kidon nawn lo hi ta hi. Tua ciang Pasian na nungngat, Pasian tawh na kigamla ta uh ahih manin Pasian in ah amah tawh kigamla nak leh amaute a uk ding khat tavuan piak kul. Amah na uk kei leh amah lo khat in a uk kul. Tua ciangah amah thuneihna nuai-ah a peukhete pen Pasian Israel mihonte pen Jabin, Jabin kumpipa Kanaan gam a uk, Jabin kumpipa khut sungah a peng. Tua laitak pen Jabin kumpipa i galkap mangpa Sisera a kicipa pen a gam mahmah, a gam mahmah. Sik ciang khut tawh mi a uk hi, Sisera dong a minthang. A gilo dan pen a deih a bat kei leh na lei na kam pan paikhia sak. Ka khawlta kong cih mateng khum kik lo hi maw? A lai sai keu lei bang keu hel hi maw kai? Tua pen a hong cih, a hong cih kik leh cing ciang tam liang a kisat. A cian mahmah tua galkap mangpa. Tuate khut sungah Pasian ap mawk ai ve. A migi mahmah pa khut sung khawngah om zo lo no leh a cian mahmah pa khut sungah va pai phot uh a ci ahi uh. A migi mahmah, a dik mahmah pa kiang khawng nopsak khol kei leh a gam mahmah khat kiangah ki-ap ding ahi uh. Na giate gen maw, lauhuai mahmah kidawm in maw na ci uh. I theih dingah tu laitak pen bang kinak gen mahmah hiam cih leh hehpihna kinak gen mahmah hi. Hehpihna i cih pen kuate tawh kisai hiam cih leh a ut uh ta tate tawh kisai lo hi. A ut uh ta tate pen kinuai hi. Hehpihna pen kuate pawl hiam cih leh Hannah pen kapkap, thu ngenngen, a hiang nau nei thei lo. Peninnah in pen kum sima nau nei in Hannah simmawh den ahih ciangah Pasian hehpihna Hannah tungah hong tung ahi ve. Hehpihna i cih pen tua dan ahi ve. Mi khawng in hong simmawh, hong nuainet, laihai, ahih kei leh zawng, ahih kei leh gina lo, ahih kei leh mi bang lo cih dan a hong ki-et neu pongpong leh tuate tungah Pasian hehpihna a tung ahi ve. A duh teng a dawndawnte kiangah Pasian hehpihna a tung hi zenzen lo. Tua ahih ciangah tu laitakah a kigen hehpihna pen val lua, a hehpihhuai khempeuh tawh kisai loin a kizah, a ki-en neu, a kisimmawh, a kizahpih, a kinuainet i cihte pawl tungah Pasian hehpihna a tung ahi ve. Amen. Amen. Tua pen i tel mahmah ding thupi ahi ve. Sum na neih loh mana, leiba na hauh mana mi nong simmawh leh tuate tungah hehpihna a pai ahi ve. Nang na utut a ta hi lo, cimawh, genthei, na sepsep hang bangmah piang lo, tuate tungah Pasian hehpihna pen gunpi bangah a luang ahi ve. Halleluiah. Jakob in a zi a it mahmah Rachel, Rakhel ah, a khat pen it mel lo mawk ahih ciangah, it loh hanga tenpih kha mawk ahih ciangah it lo pipi, ngai lo pipi, malue masiang ta, zi dan khat a nei lel mawk ahih ciangah tua pen Pasian hehpih. Aw, nang na pasal in hong it het lo. Pasian hehpihna ama tungah luang in ah kum sima nau neisak ahi ve. A it mahmah pen a it ciang koihsak mawk ahi ve. Na pasal hong it ta lel ei ci ziau ahi ve. Ahi hang thu a ngetnget, a ngetngette Pasian in Joseph le Benjamin pia ahi ve. Tua i tak ciangah hehpihna i cih pen a dam thei lo, kuamah zong la awlmawh lo i cih khawngte tungah hehpihna a pai. Damna ut mahmah, dam thei lo, lunghimawh ken, a hehpihna hong tun nak leh dam ding hi lel ahi ve. Amen. Amen. Bangmah thei lo, nitneh nitpawng chau cihte pawl. Tineh tipawng li thei lo, hai mahmah. Hih bang ni hai. Cikmah khuasuak kenteh ci-a kikiukiu, a hai a kikoihte pen Pasian in aw zezen, amah zong kei bawl mai pen a hehpihna luang mawk in, tineh tipawng a thei lo hanga kuamah bawl thei lo, hong bawl thei mawk ahi ve. Bang hiam cih leh Pasian siamna pia hi ziau ahi ve. Pasian hehpihna luang mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciangah Pasian hehpihna i cih pen kiciangtan thei vet lo a, ahi zongin a hehpihna in ah a utut a tate teng a nungah zuizui in maisak toto, maisak toto cih bang hi vet lo hi. A deih loh a i tat khak leh a it a tate thuhilh ciangman hong hilh ding hi. Hong hilh kei leh Pasian ta hi lo cih i tel pah kul a, gupna koi ci leh ngah thei ding ka hiam cih pah kul hi. Pasian in a it a tate thuhilh hi. Tua i tak ciang tuni a i gen noppi pen bang hiam cih leh Kanaan mite in Pasian na nungngat mawk ahih manin Pasian in ah amaute Rabin kumpipa, Kanaan kumpi Rabin kumpipa khut sungah ap in Sisera in ah amaute sikciang khut tawh uk hi. Thuak lah mahmah, kum 20 vilvel uk mawk ahih tak ciangah zawm niknek bek uh hi. Tua laitakin Israel mite cih pen amah tua Egypt pan a paikhiat a tul guk a cihte, bai a teng, mi teng guk a cihte pen pasal tingteng gal a sim thei dingte gen hi. Numei naupang tawh, numei naupang tawh tampi tak a pha ding ci ni. Tua Israel mite Pasian in ah amaute ompih, makaih, lamlak, tavuan la hi napi in, tuate amaute thei napi in, ahi hang amaute in ah Pasian hong nungngat in hong sawitai uh ciang, a ut bang uh hong gawp uh ciang, Pasian peuhmah ngaihsun lo in amau thu lian tawh hong tat ciang, cihnopna, tuni a ka nasep ding Pasian ngai tam, tua ka pau ding Pasian ngai tam, tua ka paina ding Pasian ngai tam cih khawng ngaihsut det kei pen, theih loh kal a Pasian lungdamsak mahmah hi ve. Aw, hih ka tanu ka tapa in a vai khempeuh kei hong ngak nuam hi mawk lo maw? Kei tavuan lak ding ut hi mawk lo maw? Tavuan lak dingin om kha leng amah a nuam lua. Bang hiam cih leh amah a tate pen mi mai a maimialsak nuam lo. Amen. Hong minphasak nuam, hong minliansak nuam, mite mai a hong thupisak nuam. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Pasian in ah Israel mite pen Jabin khut sungah apin titaza in a uk tak ciangah thuak lah mahmah in ah kum 20 sung, tua laitak in ah Israel mite pen amau numeite pen sayan a kikoih lo in, gal a sim thei ding, mi sayan a kila le gal a sim thei dingte pen kila in ah numei le pasal naupangte sayan peuhmah kikoih lo hi. Tua laitakin Pasian a kihta, Pasian kiang pana hotkhiatna le lamlahna ana lamen sim gige khat na om ahi ve. Mite a ut ut a tat laitakin a ut ut a ta het lo a Pasian ana kihta, Pasian kiang pana hotkhiatna, Pasian lamlahna ana lamen gige khat om mawk ahi ve. Tua pen pasal na hi loin numei na hi mawk ahi. A taktak a Pasian in ah pasal tawh na a sem den hi napi in, ahi zongin Pasian ana kihta le Pasian kiang pan lametna ana hi khat pen numei na hi in, tua numei pen Deborah a kici numei na hi. Tua hi ciang Pasian tua nu pen kamsang dinga, sathau nilh pen kamsang dinga kaikhia in a thu gen pai ve. Israel mite aw, ngai un. Topan tua ci a cite tangtung lianlian mawk ahi tak ciang, ei, ci Israel mite in kum 20 sung gen thei lo mahmah ahi tak cianga Deborah tungah Pasian thu tung kik hi. Pasian in Deborah tungtawnin ei hopih hi cin, amau lungsimah Deborah bekbek om ta hi ve. Tua hi ciang Deborah bang zaizaw nuai khatah zum hong ci zen ahi ve Lai Siangtho ah. Zaizaw nuai khatah, khaugui nuai khatah zum hong in na tu in piatana neite amah kiang ang pai, aman thu khensak. Tua ciang Pasian thu amah kiang tung aman gen kik. Tua Pasian in bang gen hiam a theih nop leh Deborah kiang hong pai. Buaina a nei uh leh thukhen dinga Deborah kiang hong pai ta uh ahi ve. Amah numei maw pasal maw cihte kisai nawn lo. Pasian thu koi takah tung hi mawk ahi ve. Pasian in kua kiangah a thu tungsak, amah a kihta le, amah a zahtak le, amah kiang pan na khat peuhpeuh ana lamente tawh kizom ahi ve Pasian. Halleluiah. Ahi tak ciangah Hi takah Israel mite Late 73, a neu 27 ah, bang hang hiam cih leh en in, nangmah tawh kigamlate kisia dinga, nangmah tungah hong khialte na beisak hi. Tua pen Israelte kum 20 sung Pasian a kigamlate Pasian nuai in tampi tak Sisera in ah sik ciangkhut tawh in a that mang ahi ve. Tua laitakah Pasian in ah Deborah hong zom ta hi ve. Bang hiam cih leh Deborah in ah Pasian kihta hi ve. Pasian kiang pan na lamen ahi ve. Paunak a lian 4, a neu 8 i et tak ciangah pilna deih in, milian in a hong bawl ding hi ci. Pilna a cih ciangah တစ်နဲ့တစ်ပေါင်း နှစ်, ကရေးကာ တစ်ချောင်းငင် ကု, လုံးကြီးတင် ကု, ဝစ္စနှစ်လုံးပေါက် ကု hi lo hi. Pilna a cih pen Pasian kihtakna pen pilna i kipatna hi ci. Amen. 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 Tua hi tak ciangah Pasian na kihta mawk ahi ciang a sia pel. Pasian kihta mawk ahi ciang Pasian deih lote hih lo. Pasian kihta mawk ahi ciang Pasian thu dong. Pasian bek mah maingatin kampau gamta na kalsuan mawk ahi tak cianga, amah pen Pasian in hih nu pen kei hong kihta hi. Tuaite amah tawh na kisem khawm thei ding hi, hi mawk ahi. Pilna deih in, milian in hong bawl ding hi. A cihnopna Pasian kihta in, milian in hong bawl ding hi, hi mawk ahi ve. Halleluiah. Limtakin pom in, pahtawina hong ngahsak ding hi. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Shadrak, Meshak, Abednego ten Nebuchadnezzar kumpipa milim a biak loh pen Pasian a kihtak man uh ahi ve. A meipi sang Pasian a kihta zaw uh ahi ve. Arab gama action mintha khat, Jesu a sangpa maw, amah a pianthak cianga kidong ahi ve. No, Muslim ten hih Jesu a sanga Christian a suakte kithat ahih kei leh a myo pan kemkhia, tua leh nang bang ci ding a cih leh, hong kithat leh zong ci, kei khantawn a dinga a seihchah huai mahmah Jesu Khazih nei khin ka hih manin kei a dingin buaihuai nawn lo hi, ci lel ahi ve. Tua pen mihau mahmah Arab sawpua khat hi. Action mintha hi mawk ahi ve. Mawsi vai mahmah ahi ve. A utut a sumte zat zawh loh ding, kham khawng zat zawh bei lo dinga a lompi a nei mahmah, a hau mahmah pa tapa ahi ve. Inn pan a kihawlkhia le phamawh a sa lo, a kithah le phamawh a sa lo, hi mawk ahi ve. Bang hang hiam i cih ciang, aman leitunga a that thei dingte sanga Pasian a kha hell-ah a khul zo ding pa pen aman na kihta zaw. Leitung kham le ngun sang a bawlpa aman thupi lam tel ta. Amen. A bawlnate sang a bawlpa aman a tel zaw. Sadhu Sundar Singh zong a pianthak ta, Jesu hong neih takteh, a taihuai sunga mihau mahmah khatin a inn a samin, Sundar Singh aw, bang dingin Christian suak mawk na hiam? Hi kei, Christian a suak kei zongin Jesu an pa gumpa sangin amah ka gumpa le ka Topa hi. Sih tawntungna hell pan hong gumkhia pa hi. Amah pen a nungta Pasian hi. Ka mangin zong hong kilang ngiat hi. Amah hong kilak kei le kei meileng lamah kigawi lumta ding hi. Kei hi nong lametpa cin a khutpawn, a pangpawn, a khepawn teng lak hi. Hih pen a nungta Pasian hi. Tua hi ciang ken a sang tawh kheng kei ken. Na Christian na hih nawn kei a, Jesu na nusiat leh ci a inn nuai-a a kham a ngun a suang manpha teng lak ahi ve, a hau mahmah a myo sungah khat in. Hih teng nang pe ding hi ci. Ken hihte tawh Jesu kheng zo kei ning ci lel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang hiam cih leh aman a bawlpa, aman tel lua, a bawlpa na thupina, a bawlpa na tel lua mawk ahi ciang, a bawlna sang a bawlpa aman lunggulh zaw hi. Tua hi ciang pawngkina, ken pawngmoh sang pawngmoh emna set dei zaw a cih lian hai lo hi pan, em em ding hi mawk ahi. Wa pawngmoh emsa pen ne le bei ding ve. Ya, pawngmoh set nei le em em ding, zingsang sima em em ding mawk ahi. Tua pen Peter in tel lai tak cianga, a nga teng tawh buai loin, khatvei khu, khu in la nga man o hong cih ziau pen gunkuang nih dim mawk ahi teh. Hih teng pen ni khat ni nih sungah bei lel dinga, ama nungzui le, hih pen nga company mawk lo hiam ci a, aman a zuizui ta hi ve. A nga sanga nga bawlpa zui ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga Topa in zong khatvei hong ci keng hi a, Peter, sum siahpiak kul in cin a, nga thang va sia o. Aw le Topa, na mat masak pen nga a kam on le cin sum hong pai ni na ding kia ding siahpiak ci ziau in. Mah zong pai pah ua, hun lai zong khim uh in nga man in ci ahi teh. Lawp lua, na mat masak pen a kam en in, sum om ding hi mawk ahi ciang lawp lua hi mawk. A cih bang um lua ahi cianga, hua hun lo piang ngei mawk ahi tak cianga, pheksa pai phei in a, nga thang sia, pheksa a nga ngawk, a kam en le sum khat hong leng khe to in, a sum la ziau in, "Ka deih ngah khin ta in a ciah kik ko," ci ziau in, sum tawh siah pe dia pai kiukiu. Aw, zuih tang mei, ci pen man tel ta hi ve. Na kisap khempeuh Topa kiangah om ahi ve. Tua hi ciang zuih ta kai ve, belh ta kai ve, phat ta kai ve, pahtawi ta kai ve. I Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi tak cianga Pasian kihtakna pen pilna kipatna hi. Pasian kiang pan na khempeuh lamen cih pen Pasian in na khempeuh bawl thei, na khempeuh ama thuneihna nuai om hi cih a timat piuhna hi mawk ahi manin Pasian Deborah tungah hong kilang hi ta hi. Pasian kiang pan thu hong tung pulak zelzel, a pulak banga, a genkhiat banga mihonpite tungah thute piang mawk ahih tak cianga kamsangin a timat kipiuh ta hi. Kamsangin a timat kipiuh ta hi. Tua ahih tak ciang Pasian bang gen hiam a theih nopte Deborah kiang va pai. Buaina nei uh ciang Deborah kiangah thu kikhen. Deborah i cih pen numei khat hi. Tua bah hiah Thukhente a lian li a neu li hiah tua hun laitakin Lapidot zi kamsang numei Deborah in Israelte thu khen hi ci zen e. Pasian in a ompih takteh, a gen bang a pian mawk takteh, amah kiangah ni khan loh phamawh mawk hi. Bang hiam cih amah Pasian kusa, Pasian le mite kikala kikham nu aw hi ta hi. Numei khat hi lel cih bang om thei lo. Tuate ni khat ni inah Pasian thu pen Deborah tungah hong tung ta. Abinoam tapa Barak, Barak samin Israel Pasian in hih bangin ci hi genin. Tua ciang pheksa kamtai khat sawl Barak va sam un ci ziau. Barak va sam un a ci takteh Barak zong hong pai ta. Hong pai inah Barak ama kiang tungte, Barak aw, Zebulun minamte sung pan mi 10000 teelkhia in ci. Naftali minam le Zebulun minamte sung pan mi 10000 teelkhia in ci. Tuate makaih inla Jabin kumpipa i galkap mangpa, Sisera i makaih galkap honte, Kishon gunah nang hong dawn tuah dingin a lengte le a galkapte ka kaikhia ding hi ci. Tua Israelte kum sawm dih tung sik ciang khut tawh a uka a cimsak zihziah galkap mang Sisera le a galkap honpite kong kaikhia ding a ci. Barak inah Tabor mual tungah tua mi 10,000 tawh na kahto ding hi. Amaute ken tua kuampi hong kaikhia suk dingin, tua na muh takteh nang tua mual tung pan hong kum suk dingin ah amaute tawh kido ding ci. Amaute nangma khut sungah Pasian in kong ap ding ci hi ci-in Deborah inah Barak gen ta hi ve. Numei khat inah leitung bup a lok zo. A Lai Siangtho ah Kawl lai bang a bang ci ziau hiam cih leh tua Sisera i galkap pen, galkap sakolte pen sakol leng 900 nei inah, tua sakol leng khat pen galkap sakol a hat mahmah. A sakol bang tawh dingkhawm le uh amau i lu le a sakol ahi a nuai a gil a kitang. Tua zah dawh gol, tua sakol liten a kai a ve. Tua a tai cianga i mawtawte nai khata tai 100 le tai 20 ci sang zang zaw a ve. Tua i tak cianga i sakolte pen gim le hat tektek hi mawk a ve. Gal om cih le lawp tektek hi mawk a ve sakol i dan pen. Tua i cia Paunak sungah Pasian inah thupi a sak mahmah li a cihte lakah a pa a ve. Tua i cia eite zong pen gim tektek, Topa sungah hat tektek. Buaina nei tektek, thungen khauh pai tektek. Lamet bei tektek, Pasian phat tektek. Halleluiah. A sawt lo a Topa gualzawhna mu dingte hi. Amen. Tuate pen hong pai takteh ci. Tua sakol leng tawh 900-te pen hong lom tai kha leh ci zen a hi ve. Tua sakol leng a ging inah a kim a pam a mual a singkungte lok ziahziah hi ci mawk a hi ve. A lai-ah mual bang kilok zo hi ci, singkung bang kilok ziahziah zo hi ci. Tua lengte a tai ciang a sakolte tawh lengte taite tua zah dongah a lipkhai a kuamah mai nan zawh ding hi lo. Ahi hang Pasian kong kaikhia ding a, amaute tawh kido in, amau na khut sungah tuate kong ap ding hi. Ei bangzahta gina lo, amau bangzahta gina cih pen a thupi lo. Aman bang gen cih ei pen thupi. Amen. Topan bang gen hiam? Nang a ding a hong piak kamciamte bang teng hiam? Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua i kan nisim in tuah khak thute ciangciangin ei hong nawngkaisak zo lo ding hi. Lai Siangtho in eite Topa kamciamte hong lakte hi. En Netanyahu inah Israel teng simmawh kei un, ko Bible nei uh ci hi. Amau bel Lai Siangtho nei. Pasian ta teng simmawh kei un, ka pa un kamciam tampi hong pia hi. Amen. A ci ziahziah dingin Topa in khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Tua pen Deborah in a genteh, Barak pen lau pian ahi ve. Pasian gen hi ci-a a sanpah ding pen lau pian ahi cianga, tengka lo ci lengla kamsang hi ci pen aman a um veve ahi ve. Deborah aw, tua ih leh tua Tabor mual tung i kah teh nong zuih kul ding hi ci. Nong zuih le bek pai ning ci, nong zuih kei pai kei ning ci mawk ahi ve. Ka upmawh a pen, hih nu in a zuaupi teng ahi le bel hong zui ngam lo ding hi. A taktak ahi le bel hong zui ngam ding hi. Cih pian khat pahtuah ka hi ve. Khat veivei pen mi pen kimawk up lo thei ahi ve. Up hun nei na phin up lo hun kimawk nei thei ahi ve. Ahi hang hih Pasian kamsang nun mawk gen lo ding hi a cih ding kim lai pen, nong zuih zawh leh, nong zuih leh ka pai dinga, nong zuih kei ka pai kei ding hi ci mawk. Tua lian leh Deborah sungah Pasian thu khat tung liau, tung ziau, pheksa, Topa thu tung mawk ahi ve. A sungah thu khat suak ziau. Barak aw, ka sungah thu khat om hi. Thukhente a lian 4, a neu 8 pan kua hong sim ning ei. Barak in ah, kei tawh nong kuan kei leh kuan kei ding hi. Ahi hangin kei tawh nong kuan leh ka kuan ding hi, ci. Tua cianga, nang tawh kong kuan taktak ding hi, ci Deborah in. A taktakah amah kamsang in kisai lo. Barak leh galkap 10,000-te Tabor mualah a pai ziau ding pen, nong pai kei leh kei pai lo ding, nong pai le bek pai ding a cihte, pai kei mawk leh hua galte bangci Pasian ap ding a cih piang thei mawk ding hi mawk ahi cianga, aw, tua ih leh nang tawh kong kuan ding hi. Ahi zongin na pai nading lampi ah nangma minthan nading hong tunpih lo ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in numei khat khut sungah Sisera pia ding hi, a ci hi. Tua ciangin Deborah in Barak tawh Kedesh ah pai hi. Tabor mual lamah hong tonkhawm ta. Hong zui mah ning, ahi zongin galbel kizo dinga, minthanna le minthanna, gompiuhna pen nang na ngah kei dinga, numei khat tung tung ding hi ci maw. Israel-te suahtak nadinga kamsang pen numei khat kizangin, tua gal lianpi kithahna ah, gal lianpi Pasian hong paikhiatpihna galzawhna pawi-ah, a makaipipa galkamapa Barak in minphatna, galbel kizo ding minphatna pen aman ngah lo dingin numei khat kipia ding hi ci maw. Paito ta ua, ta a lawmte a om zangzang, kuan kheta, ging ziahziah, singkungte kilok ziahziah, sik lengte ginna hang tawh mualte nangawn thawn kei ang pai. Lauhuai mahmah a hiang. Deborah in, Barak aw, kumsuk, paisuk in ahi leh, amaute gal tawh a kituah ma a, Pasian in tua galte i sakol leng a sik a peiteng Pasian in a pai thei nawn lo dingin a na bawl mang, amau teng sakol leng peite kipei thei lo tawh, a kitan tawh, sakolte a lengkhia gawp tawh, a mite a lawnkhia a si tawh bang tawh Pasian in nuai mang mawk ai ve. Pasian a cihna le galdona pen ama ai ve. Halleluiah. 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 Pasian in biakinn lam ding khawng sawl tak ciang a beizah ama sik ding ama tavuan hi ven. Aw le ci-a kipan ngam ding bek i tavuan ai ve. Ahi ding taktak Topa ai ve. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Hih tua i kikhopna zong i kipat ding a teng 300 bek a om ai ve. A kawmna bekbek zong kum khat teng 400 val tawh a leitang ai ve. Ahi hanga i bawlbawl, i bawlbawl, i bawlbawl takteh, tun huangpi khat sungah kikhop nading a nuam mahmah in, a man liante teng 2000 val a pei ai ve. Kua hi, Topa hi hi le lai ve. Halleluiah. Ei hi lo, ei nangawn i breakfast aw, i zing an, nitak an, i zan ante ama ang vak hi ve. Tuai puante nangawn ama ang kawm hi ve. Ama ai mawk ai cia khat pian hong ci le kinial thei lo piak kul ai ve. I neih bang mawm lo. I neih pen bang hiam ci le Jesu bek ai ve. Halleluiah. Amen. Amen. Kham le ngun ka nei kei hi. Ahi zong ka neihsa kong pia hi. Nazareth mi Jesu min tawh tho in la kalsuan in hi mawk ai. Nungzuite zong a neih uh a gente Jesu ai ve. A dang amau neih nei lo ai ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua le tua laitaka a nungta mahmah om lo, a khe kitan tawh a, a hak sunsun zong a si nai lo bek hi-in ah, a lung hong kitang khin, a khut a khete kitan khin, a gilzang hong a lawt khin in. Tua takah a liam a bai-a hong taikhia langlang khat om in, tua pen Sisera hi ve, galkap mangpa. Israel-te kum 20 a nuaigawp pa. Hong taikhia in ah, a sakol zong lang ngam nawn lo in, gamlak ah ang tai ciangciang, tua kuamah, tua kuamah, Ken mite maw, Ken mite a om nupa khat in ah, buk khat lamin amau nupa a tuam om hi cih khat pen amah na thei ngei ahi ve. Tua na thei ngei ahi tak ciangin, Heba te nupa maw, Heba le a zi Zel, tua te nupa. Tua takah amah tua lam tai khiankhian, tai khiankhian, tai khiankhian in ah, ahih leh tua a Heba pen, aman vai khat a gamlakah nasem a na paikhia in ah, a bukah a inn ah a zi bekin a inn ah ngak ahi ve. Tua buk hong de, hong belin hong tai in ah, Sisera pen tua buk hong tun takteh, "Kua om na uh a?" cih leh, tua Zel, Heba i zi Zel in ah, "Kei om ing ei, galkap mangpa, hong lut o," ci, hong lut. Gim lua mahmah ing in ah, ka gil la kial lua mahmah in, bangbang hi zongin tui hai khat hong pia in, a cih leh, aman tui pia lo in ah, kawlai a nuhsan ci-in ah, keel nawi pen ding ci-in ah a kibawl. A man ding a, a thau mahmah, hai khat bang i dawn khit teh ihmut suak ngeingei in ah, lum leng ihmut nuam mahmah, thawte thau mahmah cihte pawl dan, tua pia. Piak teh lungdam lua dawn hi, tua khit teh puanzang sen la, mi khat peuhpeuh hong pai in, "Hiah pasal hong lut om hiam?" a cih leh, "Om kei," ci-in la, "Kei hong kithah loh nadingin hong kem in. Tu pen ko pen gal a lel hi-in, kei bek suakta in hong tai hi," hong ci. Tua Heba zi Zel in ah, "Aw le, galkap mangpa, na lo bo le," ci, puanzang seh. Seh khit takteh, tua numei nu in ah, khet phim khat la in ah, sik a zum a sau khat sek tawh, a bilbuk ngim siset in, tak a tua dei sasat suk, lua pailet suk, leilak tawh kitom kei in, a khe nen suk, a khe tuan suk in, deih taka sat in, tuate a nak khong puantui tawh hi in ah, a mai tuam suk in si pah. Tua nu pen kua hiam cih leh, amau pen, tua nute pen Ken mite ahi ve, Keni mite ahi ve. Amau Keni mite pen Israel-te Egypt pan hong paikhiat lai-a lampi ah Israel a na huhte uh ahi ve, tui a na piate uh ahi ve. Tua ciang Pasian in ah Saul kumpi hong ngah cil lian a, Amalek mi khempeuh that un. Ahi zongin that khawm kha ding na hih takteh, Amalek mite na do ma un, na thah ma un, Keni mite, Ken mite pen Amalek mite sung pan na paikhia un, ci-in la thu pia phot un. Tua Amalek mite sung panin ah Ken mite, Keni mite a paikhiat khit dildel teh, Amalek mite nupi, naupai, nawine, naungek, ganhing, a vekpi in sit lo ding, that mang ding. Bang hang hiam, Israel-te Egypt gam, Egypt pan Canaan a zot in, a nawk a set a pia pen hi Amalek mite man, Saul pai, ci-a Pasian a sawl ahi ve. Tua hi ciang tua Keni mite pen Israel-te a panpih sim gigete uh ahi ve. Tua leh hih Keni mite pen za bek hi, ukna nuai-ah a omte ve. Tua Israel-te a do det kei teh, hihte nupa let khan thei lo. A sawnnate uh, nang nangawn galkap dingin hong kisuai thei leh hoih lo ding hi. Ei a tuamin om khen ni, ci-a tua numei nu in a pasal zolkhia in, Amalek mite kiang pan paikhia in ah, amau nupa, a Keni mi a dangte a si zong a ngah lo in, amau na paikhia in ah, mun khatah Israel langpangte tawh kikholh nawn kei ni, ei tattat in om ni, ci-a a zi in a pasal si zongin, a pasal in hi mah ei, ci-a amau nupa in ah inn tuam khat gamlakah bawl a, a na om uh ahi ve. Tua pen Pasian in tua numei nu pen mangngilh lo ahi ve. A mite simmawhte tawh kipawl kha lo ding ci-a a na paikhia nu pen Pasian mi tam den a ciang a, Barak in ah nong zuih kei leh kei pai kei ning a cih ciang a, kamsangnu thugen a up zawh loh lian teh, gualzo ding napi in minphatna pen pia lo ding a cih pen bang, hih a nu piak ding a Pasian na gel ziau ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Nang koi-ah om na hiam cih thupi lo. Pasian a it ngiat, Pasian a zahtak ngiat, Pasian lamah a pang ngiat, a kei leh Pasian mite a gen siasia, a sim mawhmawh khawng a om leh tuate lakpan paikhia, tuate tawh kikum se lo. A tua mah nang Pasian mite leh Pasian lamah a pang den khat na hih nak leh na om omna ah minphatna, gualzawhna, a kitangsap thuphate in hong zuan ding ahi ve. Halleluiah. Tua ciang hih numei nu in pen a lamet ngam loh ding, a lamet ngei loh ding, a ngaihsut ngei lohpi khat Israel gamah bang thu hong om hiam cih leh, galkap mang Titazah, Sisera a that nu, Heber i zi Jael cin, Deborah in la bang phuah in kipahtawi ziahziah hi mawk ahi ve. Barak in pahtawina ngah lo. A gal va sim a, a zo bel hi napi in ah, galhang pathat lian pen amah hi lo. Numei khat an buk a om om khat in minphatna ngah ziau, letsong, gompiuhna teng ama tung tung ziahziah mawk ahi ve. Na lungsim Topa tawh na kizop nak leh pahtawina nang zuan ding mawk ahi ve. Minphatna nang zuan ding mawk ahi ve. Nang kitangsap thuphate nang zuan ding mawk ahi ve. Bang hang hiam? Topa in hih thei ahi ve. Topa in hih thei ahi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna leh pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ni a kipat kum 40 vilvel Israel gamah gal om nawn lo. Suak taktakin mau leh mau nuamtakin om kum 40 ci zen hi. Bangzah nuam ding hiam? Tua hi ciangah amaute lamet khak loh, ngaihsut khak loh, Israel gam a uk leh Pasian tawh kizom leh thu a khen, thukhen mang a sem Deborah numei khat hong hi in, a lel mahmah galkap mang a thatpa a kipahtawi ciang Heber i zi Jael hong hi ziau mawk hi. Man hi. Ute dam hiam ci a, a va kan topak pen Israel gambup a linglawngsak Goliath a thatpa va suakpak mawk hi. Topa in i ngaihsut ngei loh, i gen ngam loh ding thu tampi, a sep ziauziau theihna teci tampi tak nei hi hang. Amen. Nang zong kuaman hong um khol lo ding hi. Nang zong ki-um khol lo ding hi teh. Ni khat ni tak ciang Pasian kumpi gam sungah, mawtaw nunga bonnet sungah sum pinan ip khat a dim tawh, Pasian a dingah a puak dingah mawtaw khawl kiukiu khat zong a hi kiukiu. Aman hih thei hi. Cinate tung khawngah khut pumpi zong nga ngam lo zezen, na khut mekawk khat a lu ah, a sam bek sukha, a cina a damsak ziau thei khat zong hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Na ngaihsut ngam et lo la dawng khat na sak, a dawng khat man ma khat pen na kitam, na sukha lo mahmah cianga khitui luang kei na, a mainul bang, a mainul bang tawh khitui na nulin a suk ciam bang a hai lang bang pha he. Lasak khit cianga hong sam ziau dingin tuni na lasak in hong sukha lua hi. Bang na kisap om hiam hong ci lel ding. Aw, zi ka paina sep beng tawh a pai veng saikel khat ai. Saikel tua tak a na deih pen na lau. Halleluiah. Wow, wow, wow. Amen. Wow, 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 bang i ot ziazia ciai vengte bangin hih pa naite biakinn a uino hon khat kikhum hiam hong ci ciai. Tua zah dongah hong kicih cianga hong kizahpihna la hi ding, haivai zong kisa hi ding, zong a takpi zong sakha mai ding, i otdan zong uino ham tawh kibang dekdek ahi ciang. Ahi hang tua bang ahih nak leh Topa sungah i lungdamna a kilang hi pan ahi ve. Amen. Tang het lo a, a mit zong phet loin a lungdam cih bang kua mu ngei no a. Amen. Amen. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Kana mopawi ah lenggah tui bei ngei lo ding cih pen a ngaihsut uh hi. A bei ding peuhmah lamen vet lo uh hi. Bei mawk hi. A bei ciang tavuan a la ding kua kiseh ding cih bang zong amau nei lo hi. Kua hi ding cih dan zong a kingaihsun kha mahmah lo hi. Mopawi kibawlbawl in lenggah tui bei hi ziau mawk hi. Upmawh lohpi in bei mawk hi. Upmawh lohpi in mihing theihna, mihing hatna, mihing siamnate upmawh lohpi in a kizang thei lo hun khat tung thei hi. Tuate in a letlan mi lo hun khat tung thei mawk hi. Siavuante nangawn in cihnang thei nawn loin na Pasian uh bia un a cih hun tung mawk hi. Biakna bia nei a te. Siavuante a natna khawng zong kan ken, zatui bawl hang piang thei mahmah lo, dam thei mahmah lo ahi ciang bang biak na Pasian uh bia uh maw, na Pasian uh nai vo mah ci uh ai ve. I Kawlgam leuleu pen a thupina tua ahi ve. Sengam khawng leh amau Pasian om lo. Dam zo nawn lo ding a si ding hi uh ci ei. Zato ah na sih nop kei leh ciah vo hi le lai ve. Inn ah si vo hi le lai ve. Ahihhang Kawlte pen na Pasian uh bia un ci khat amau nei. Amau zong Pasian ci khat na nei ahi ve. Upmawh lohpi a lenggah tui bei. Upmawh lohpi a mopawi a a sapte lak uh a khat hong dingkhia mawk in. Nasemte kiang pai in tui belgukte a dim in hong thun vo a ci khiate suak in. Pawi uh pa va pia vo cin a lim pen lenggah tui hong suak in. Kana mopawi sungah tua a om lai tua lenggah tui a dawn khate pen kiho ziahziah, nak lim taktak hi. A bawl kua hi ding ahi a, nak lim taktak hi. Minthang, tu dong ciang Lai Siangtho sungah mattan na om in ah a upmawh lohpi uh a hong bei. A upmawh loh le a lamet ngam loh ding na mun pan lenggah tui a lim pen khat hong piangkhia. Lenggah leitang kisam lo, a bit kisam lo a, Jesu om ciang om ziau. Tuni zong Jesu om ahih nak, om ahih tak ciangah na kitangsap zong muh ahi pah lo hang hong om ziau ding ahi ve. Tua tawh nang a ciah ding ahi ve. Bang dingah hi tan zu khamkham la hiam a cih leh Topa aw kei zu kham hi lo hi. Na nasemnu'n zu ne keng. Ta dei a Pasian kiangah ta ngen a ka kam a phunphun hi a cih leh Pasian in tapa khat hong pia zo hi. A kam a cih ziau pen Hannah khawl ziau in a mai nul in ah a kapkap a mai khawng nul in ah Topa lungdam ing, na ciah ning ei, nuih maisa ciah hi maw? Nang khawng nang nong ciah teh khitui nul kapkap sang ciah, tuni bang ci nong nuih kei a, Pasian in tapa khat hong pia ta ci ziau le lai. Koi a maw ci, Eli in gen khin hi le lai. Tuni zong nong ciah ciang kei tua ci ta'ng ci. Koi a maw, Sia Kam Hau in gen ci hi le lai ve. Amen. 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 I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciangah i upmawh loh pipi khawngah hong bei thei. I upmawh loh mun pan na teng piang thei. Tua hi tak ciangah Efesa Lai Siangtho a lian 3 a neu 20, 21 ah eite tungah hong bawl vangliatna a om mah bangin i nget i ngaihsut sangin a hih theizaw Pasian tungah pawlpi sungah ci ngiat mawk ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I nget i ngaihsutnate sang a hih theizaw Pasian tungah, a hih theizaw Pasian tungah a hihna mun ahi pawlpi sungah ci mawk hi. Jesu Khazih sungah ahi zongin khan tawntungin minphatna om ta, Pasian tungah, pawlpi sungah, Jesu Khazih sungah hih thu om ngiat mawk hi. Tua hi ciang tunin pawlpi sungah Jesu sungah om teng pen pawlpi sungah hong luangkhia ding hi ta. Tua pen nang upna tawh ciahpih ding hi ta. Tua hi ciangah na lamet khol loh le na lamet ngam loh ding nate, Pasian in a geel khempeuh, na kitangsap khempeuh tunin tua thupha tawh kum 2026 kum sungah muh teitei, san teitei, zat teitei dingin Topa in hong ciahpihsak ta hen. Halleluiah. I lungdam hi.